E mvuma zazi, nani uzezo? Quem conhece essa flor? Uma boa flor, é? Essa flor, é? Ema. E mvuma yayi nyangalele, ngizi baka. Ne? Mwana bashisa. Bashisa nani? Oh, pauvre Julien. Bena bave? Bana Sangi. Okuna Sangi bena. Bena telefone twababokele? Yo. Papa ukakukalanga telefone, manje numero andi wa muna telefone ami aina yasotoka. Yasotoka. Muna ini. Iyo nzo baki foto ya nani? Teke nzoko e mvuma zazi nyangalele. E mvuma zazi zambote. Balaka. E mvuma zazi zabala nkumbu, e mvuma zazi zabala, o nti balakasa. Donc, yani makaya mama, loja mekatulanga. Sim. Oh, balakasa. So, donc, king lo nti wau nkumbu ni balakasa. Yeah. Nogo. Twakudikila malavu mano kana mosi yani. Kunzunzu ntete nkwenda. Ku? Ntete nkwenda taula kuna futa. Kuna futa. Kati kwa kusi. Tena ngati, e nzo yo. Akina ke toko. Mavata mau e ya, kwa. Weke kwa bi. Tá bem, man. Bakinu kwa oko viti kwenda. Oh. E mvuma zabalakasa, donc, e nti wau nkumbu ni balakasa. Balakasa. Tô aqui no Nkiende. O autobande de Luanda pra Mbanza Kongo. Essa aqui é o autobande. De Luanda pra Mbanza Kongo, esse aqui é a cidade do Nkiende. Nkiende, makambo. Yo. Autobande, no, ngina usauka. Autobande. Tô no autobande na cidade do Nkiende. Live na cidade do Nkiende, watala mbanza Nkiende. Eme amuntia mbanza Nkiende. É. Ah, tá bem.